สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกับก๋านพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันอาทิตย์ตี้ 14 มิถุนายน 2569 กั๋นเจ้า ก่อนอื่นก็มาผ่อสภาพอากาศตี้ผ่านมาก่อนนะเจ้า ตะวานี้ภาคเหนือก็ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องกระจัดกระจ๋ายในหลายพื้นตี้ โดยตี้มีฝนตกหนักได้ในบางแห่งเจ้า โดยตี้ก็มีรายงานปริมาณฝนสูงสุดของตะวาวัดได้ 27 มิลลิเมตร ตี้กิ่วแม่ปาน ดอยอินทนนท์ อำเภอจอมตอง จังหวัดเจียงใหม่เจ้า และสำหรับสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้นะเจ้า ภาคเหนือก็ยังคงมีฝนตกหนักได้ในบางแห่ง เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก่ำลังปานก๋างเจ้า ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเมียนมาตอนบนเจ้า ต่อไปเฮามาผ่อคาดหมายลักษณะอากาศแหม 24 ชั่วโมงตังหน้ากั๋นเจ้า ภาคเหนือตอนบนก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นตี้ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากจะเป๋นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจียงใหม่ เจียงฮาย ลำปูน ลำปาง และน่านเจ้า คาดก๋านอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 23 ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 34 องศาเซลเซียสเจ้า และในส่วนของภาคเหนือตอนล่างก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นตี้ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากจะเป๋นบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร และพิษณุโลกเจ้า คาดก๋านอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ตี้ 24 ถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33 ถึง 35 องศาเซลเซียสเจ้า และสุดท้ายนี้ก็ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องเจ้า เตรียมก๋านป้องกั๋น แล้วก็ระมัดระวังอันตรายจากฝนตี้ตกหนัก และฝนตี้ตกสะสม ซึ่งลักษณะจะอี้ก็จะเยียะหื้อเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณตี้เสี่ยงใก้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นตี้ลุ่มไว้โตยเจ้า และถ้าหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถสอบถามได้กับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ตี้เบอร์โทรศัพท์ 053-277-919 หรือสามารถติดต๋ามข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ เฟซบุ๊ก และติ๊กต็อก ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาตี้ขึ้นได้ต๋ามหน้าจอนี้เลยเจ้า และสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจ้า สวัสดีเจ้า กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน